Bendiciones. Blisin kabia. Queridos hermanos y hermanas. Mana muihki laikra nani. Vamos a compartir Bara yawan sermon aisa. la palabra de Dios. Dawan bila. Qué buena la palabra de Dios. Dawan bila yamnikira na. Viene luz. Bara ingni aula. Viene gozo. Bara lilia sin aula. Viene esperanza. Bara bila kaikanka sin aula. Viene fe. Bara kasak lukanka sin aula. Y tú puedes conocer más. An man kasak lukanka ba kau nu taka. ¿Quién es Jesucristo? Ya ba Jisas Kraist ba. ¿Sabes qué? Bara nu sma dia? Cuando la palabra viene, bara Dawan bila aula ba, con el Espíritu Santo, Spirit Hulikira wal, viene una revelación. Bara sin diara yamni nani sin nu kaikisa. Y cuando tú recibes una revelación, bara man revelación kum kaikisma dukiara, cuando tú recibes la palabra fresca, bara man bila yamni pain ba brisma taim, no solo que te llena como un buen pan, man baha ba brit pain brisma baku baman apia. Pero esta revelación que tú recibes, bara naha revelación ka man brisma ba, ya para siempre es tuya. Bara baha ba man ra mai takaskwaia. Ya nadie te lo va a quitar. Upla kum sin man ra mai dakbia apia. Ya lo puedes vivir. Man sip sma iwaia. Y con una revelación, man iwanka kum iwaia. Conociendo más a Jesucristo. Man kau Dawan tanka nu taki iwaia. Así tú creces en la fe. An baku sin kasakkam lukanka ba. Entonces empezamos. Bara yawan mahka ta krikuya. En el principio. Bara blasi wauhkataya nani wina aisi kaikaia. Es bueno empezar en el principio, ¿verdad? Bara yawan yamni sa ta krikanka ba wina aisi kaikaia ba. No puedes saltar hasta la mitad. Man sip apia sma bakrik wina pali takwaia. Todo camino Wapanka nani sut ba. empieza Bara mahka wark daukna. en el principio, Pas ta krikan wina. con el primer paso. Pas ta krikanka wapanka nani ba wina. Entonces vamos a empezar en el principio. Bara kaisa ta krikanka ba wina wal yawan aisi kaikaia. ¿Sabes cómo se llama el primer libro en la Biblia? Man nu sma ki ani ba pas Baibil paskan ba? Se llama Génesis. Baha ba wisa Blasi Sturka. El principio. Baha ba pas pyua nani wina. Génesis. Blasi Sturka ba. Te voy a leer los primeros cuatro versículos del libro de Génesis. Bara Blasi Sturka ba walhwal ba wina ta krikaisa wisa. Escuche. Wals, naku wisa Dawan bila. En el principio Blasi sturka ba. creó Dios Dawan ba paskan. los cielos. Heven. Y la tierra. Bara tasba. Esas son las primeras palabras de la Biblia. Baha ba Baibil ra turi pas wal prawi ba baha. En el principio Bara pas ra. creó Dios Dawan ba paskan ba. los cielos Bara heven. y la tierra. Bara tasba wal. Y la tierra estaba desordenada Bara tasba ba pas taim ba saura kan wisa. y vacía. Bara imti, diara apu kan. Y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. Bara tihmia tara tilara sin kabu tihuka munuhtara baku kan. Y el Espíritu de Dios Bara Dawan Spiritka ba. se movía Bara nikwi kan. sobre la faz de las aguas. Bara li purara awi tauki kan. Y dijo Dios: Bara Dawan naku wisa. Sea la luz. Bara naha ingni kabia. Y fue la luz. An ingni ba balan. Y vio Dios An Dawan kaikan. que la luz era buena. Bara ingni ba painkira kan. Y separó Dios An bara Dawan buan. la luz Bara takaskan kata kat. de las tinieblas. Tihmia ba wina takaskan kata. Bueno, aquí empezamos. Bara naha wina ta krikanka ba. El primer versículo del primer capítulo. Bara pas ta krikan ulbanka pas ba. Son las primeras palabras de la Biblia. Baha ba Baibil ra pas sturka ba. Aquí dice: creó Dios. Nara wisa Dawan diara paskan dukia ba. Ya Dios está aquí. Dawan ba nara sa. Dios siempre estaba. Dawan ba bara sa. Siempre está. Dawan ba bara sa. Y siempre estará. An bara ban sa. Él es siempre. Baha ban sa. Siempre estaba Dios. Bara ban sa Dawan ba. Ajá, y aquí tenemos que la tierra estaba desordenada. Bara yawan nara brisa tasba na lika saura baman kan. Dios creó los cielos Bara Dawan ba daukan bara. y la tierra. Dawan ba daukan kan heven bara tasba wal. Muy bien, y ahora Bara nanara. la tierra está desordenada. Bara tasba na saura kata. ¿Por qué estaba desordenada? Dia muni saura kan? También dice la Biblia, bara an Baibil ra sin wisa, en otro libro, Baibil satka ulbanka walara. Usted sabe que la Biblia tiene muchos diferentes libros. Man nani nu sma ki Baibil ba tnatka sat sat ailal ra. Como Salmos, Lawana nani baku, profetas, prapit nani bila baikra, evangelios. Bara evangelio bila nani ba. Entonces la Biblia también dice, Bara Baibil ra sin naku wisa. Muchos años atrás, kau mani ailal wan ninara luan ba. Que el Satanás se levantó. Bara Setan ba buan kan. Era muy orgulloso. Setan ba kasak pali witin ba ai wina ra tara kulkan kan. Y se quisiera levantar An witin ba buaia want kan. más alto que Dios. Kau purara kaia Dawan ba wina. Y por el castigo de Dios, bara Dawan mita want apia kaiki, el Satanás cayó en la tierra. Bara Setan ba tasba nara bal kauhwan. Y bajo de la tierra más. An tasba munuhtara bara sa. Y tal vez por esto, an baha dukiara, los que estudian la Biblia, los profesores de la Biblia, bara Baibil ba smalki auya, au sasmalkra, au maestro nani smalkisa Baibil tanka, dicen que por esto, an baha dukiara, por la caída de Satanás, bara Setan ba bal iwanka dukiara, la tierra estaba desordenada. Bara tasba na sika saura ra kan. Y vacía. An imti kan. Y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. Bara nanara. No era nada, ¿verdad? Bara nanara tihmia ba. Solo tinieblas. Tihmia ba, ingni apu kan. Y ahora escuche. Bara nanara ai wals. Ahora viene lo bonito. Bara nanara diara pain ba aula. El Espíritu de Dios Bara Dawan Spiritka ba. se movía sobre la faz de las aguas. Li purara nikwi tauki kan. Entonces, bara nanara, en el primer versículo, bara pas ulbanka bara wisa. Ahí está Dios. Bara sa Dawan. En el segundo versículo, bara sekand ulbanka bara. Ahí está la tierra. Bara sa tasba tanka. Vacía, desordenada. Imti, diara apu kan. Pero Espíritu Santo estaba. Sakuna Spirit Hulikira lika pat bara kan. Siempre estaba. Bara kan pat. Tanto como Dios. Bara baku sin Dawan. Espíritu de Dios. Dawan Spiritka ba. O también puedes decir Espíritu Santo. An man sip sma wiaia Spirit Hulikira ba sin. Estaba. An bara kan. Y continúa el versículo 3. An bara kaisa borska 3 ba sin laki kaikaia. Y dijo Dios. Bara Dawan bila. Sea la luz. Bara ingni ba. Y fue la luz. An ingni ba wan. Y vio Dios. An Dawan ba kaikan. Que la luz era buena. Bara ingni ba kasak pain kan. Y separó Dios. An Dawan ba takaskan. La luz de las tinieblas. Bara ingni ba wihki tihmia ba wal. ¿Sabes de qué se habla aquí? An man nu sma ki baha dia dukiara aisuya ba? ¿Sabes quién es la luz? Bara man nu sma ya ba ingni sa? ¿Quién es la luz del mundo? Ya ba tasba ingnika sa ki? ¿Quién es la luz en las tinieblas? Ya ba tihmia ingnika sa ki? ¿Quién también estaba en este momento? Bara naha awar ba ya ba bara sa ki? Jesucristo. Jisas Kraist ba. Jesucristo. Jisas Kraist ba. Él es la luz. Witin sika ingnika ba. En las tinieblas. Ingni wina tihmiara ba. Antes. Pas lika. Que Dios. Ba Dawan ba. Creó el sol. Bara lapta ba daukan. Y la luna. Bara kati. Pues esto. Bara baha ba. Es bien interesante. Kasak pali diara yamni sa, wali kaia aisaina. Porque el primer día. Bara pas de ba. Dijo Dios. Dawan bila. Sea la luz. Ingni kabia. Y fue la luz. Bara ingni ba wabia. Esto era el primer día. Baha ba pas de kabia. De la creación. Dawan paskan wina. Pero hasta en el versículo 14, bara borska 14 bara wan taim wisa. Dios hizo el sol y la luna. Bara Dawan ba paskan kan lapta bara kati wal. Y esto era. Bara baha ba wisa. El día 4. Bara mahka pyua 4 kan wisa de ba. Entonces. Bara. ¿Qué era la luz el día primero? Bara ani ba ingnika kata ki wisa. No era del sol. Baha ba ingni lapta apia kan an kati sin apia kan. Ni de la luna. Ni de las estrellas. Bara slilma nani sin apia kan. La luz de que se habla. Bara ingni dukiara wan aisi ba. En el primer día de creación. Baha ba pas diara paskan ba. Es Jesucristo. Baha ba Jisas Kraist sa. Ahora. Bara nanara. Te voy a leer. Mai aisi kaikaisa. Del Evangelio. An naha Baibil bila na. De San Juan. Jan wauhkataya ra. Escuche bien. Wan walsi pain pali. San Juan capítulo 1. Bara Jan wauhkataya ulbanka saptika 1. Los primeros cinco versículos. Bara borska 5 bara. 1 ba wina 5 bara aisi kaikaisa. En el principio. Bara pas ba. Era el Verbo. Pas ba lika takan. Esto significa la palabra. Baha ba Baibil bila. Y el Verbo. Bara Verbo ba wisa. Era con Dios. Dawan wal kan. Y el Verbo era Dios. Bara pas ba sika Dawan kan. Este era en el principio con Dios. Baha ba sika, baha ba pas kan Dawan wal. Todas las cosas. Diara sut ba. Por él fueron hechas. An witin kuk lika paski balan kan. Y sin él. An witin apia kan kaka. Nada lo que ha sido hecho. Diara kumi sin daukaia apia kan. Fue hecho. An daukras kaia kan. En él. Bara ban sa kaka witin wal. Hablamos sobre el Verbo, ¿verdad? Ba. Sobre la palabra. Bara nanara Baibil ra aisisa. En él. Bara. Estaba la vida. Witin wal kan rayaka ba sin. Y la vida era luz de los hombres. Bara nanara ingnika ba rayaka ba sin waitna wal kan. La luz en las tinieblas. Bara ingni wihki tihmia wal ba. Resplandece. Bara ingnika prukan. Y las tinieblas. Bara tihmia ba. No prevalecieron contra ella. Bara ingni ba wal sip prakras kata ba. Las tinieblas. Bara tihmia ba. No podrían. Bara sip apia kan. Apagar la luz. Ingni ra daskaia. Entonces, bara ban sa kaka. De lo que se habla aquí en el Evangelio según Juan. Bara Jan ra ulban na aisi kaikanka na. Sobre el Verbo. Bara pas ta ba. Que estaba en el principio. Bara pas ta bila ulban ba. Y este Verbo era Dios. An baha bila ba sika Dawan kan. Toda la primera capítulo del Juan. Bara Jan ulbanka pas ba wina. Habla sobre Jesucristo. Bara Jisas Kraist dahrka aisi aula. Jesucristo es el Verbo de Dios. Jisas Kraist ba sika pas ta pyua kan ba. Y también habla este primer capítulo. Bara kli ulbanka pas borska bara sin aisi aula. Ahí estaba la luz. Bara bara ba ingni ba bara kan. Y la luz era la vida del hombre. Bara ingni ba sika waitna rayaka kan. Esta misma luz. An baha ingnika ba. Es Jesucristo. Baha sika Jisas Kraist. Las tinieblas. Bara tihmia ba lika. Ni Satanás. Bara Setan dukia. Ni toda oscuridad. Diara sut tihmia ra kan. No le puede vencer. Witin ra sip apia kan bahki takaskaia. No. Apia. Si tú estás en casa. Man wamtla ra sma kaka. Y está oscuro. Man tihmia ra sma. No hay luna. Ingni apu, kati apu. No hay estrellas. Bara slilma sin apu. Oscuro, oscuro, oscuro. Tihmia, tihmia ra sma. Nosotros decimos, an yawan wisa. Hasta que esté oscuro, an na tihmika na. Tú puedes cortar con machete. Man sip sma ispara sin man silp mai klakwaia. Es muy oscuro. Uba tihmia. Y tú. An man. Pones. Man makma. La luz. Bara ingni ba makma. Con un foco. Bara klaslait kum wal. O con una vela. Apia kaka man diara kum wal. Se hace la luz, ¿verdad? Bara ingni daukma. Lo oscuro. Bara tihmia ba. No lo vence. Ba ingni mun, ingnika bara man sip takaskma apia. No lo prevalece. Takaskma apia alki. Mas. An ban sa kaka. La luz. Bara ingni ba. Siempre. Ban sa. Prevalece las tinieblas. Tihmia bara kaikisa, vencer munisa. Siempre ilumina. An ingnika ba lulkisa ban. La oscuridad. Ba tihmika bara. Jesucristo. Jisas Kraist sa. Siempre ilumina. Baha ba ingnika yabisa. Las vidas. Rayaka ba. De las personas. Upla nani rayaka ba. Y ahora escuche bien. An nanara pain wan wals. Cuando uno anda sin Dios, bara upla kum ba Dawan apu tauki ba, algo de Dios, Dawan wina laihura ba. Parece como en Génesis. Ba pas ta ulbanka ra wisa. Dios está. Dawan ba bara sa. Espíritu Santo está. Spirit Hulikira sin bara sa. Pero todo está desordenado, ¿verdad? Kuna baha pyuara lika saura ra kau kan. Muy desordenado. Uba saura ra kan. Hay tinieblas. Bara lika tihmia kan. Hay obra de Satanás. Setan ai warkka na tanka nani. Y ahora, bara nanara lika. Viene Jesucristo. Jisas Kraist ba aula. Viene la luz. Ingni ba aula. Y todas las tinieblas. An tihmia nani sut ba. Se van. Mahka auya. Todo desordenado. Bara saura nani iwanka kan ba. Se pone en un orden. Bara nanara lâ kum ra mangki swin sa. Porque Jesucristo. Kan Jisas Kraist ba. Limpia. Klin daukisa. Nuestra conciencia. Yawan lukanka nani sutka ba. La que está sucia. Bara taski nani bara ba. De los hechos malos. Bara saura daukram nani ba. Viene la luz. Bara ingni ba balan. Te ilumina el camino. Bara witin ingni yabalka mamrikisa. Y ya de repente sabes. An man nu takuma ban wina. Por dónde ir. Ansak waia ba. Cómo hacer los pasos. Nanara nahki wapankam nani daukaia sma ba. Ves el camino muy claro. Man kaiks yabal ingnika ba. Andabas en otros caminos. An man yabal wala ra taukisma ba. Andabas en desorden. Man saura ra taukisma ba. En una desastre. Man saura ra taukisma ba. En una confusión. Man amya tiwan kum ra taukisma ba. Pero Espíritu Santo está. Sakuna Spirit Hulikira ba bara sa. Y viene Jesucristo. An Jisas Kraist ba aula sa. Y de repente, an ban wina, el camino, yabal ba, está iluminado. Ai ingnika ban sa. Hay luz. Ingni bara sa. En las tinieblas. Bara tihmia ba wina. Entonces, bara ban sa kaka. Cuando uno andaba sin Cristo, an upla kum ba Jisas apu tauki ba. Siempre estaba Dios. Ba Dawan ban bara sa. Siempre estaba Espíritu Santo. Bara Spirit Hulikira sin bara sa. Y ahora recibe a Jesucristo. Bara nanara Dawankam Jisas Kraist ba bris. Es como el principio. An baha ba sika ta pyuara baku. De tu nueva vida. Man ramyaka raya ra. Es tu Génesis. An baha sika. Aleluya. Aleluya. Es tu Génesis. Baha sika Blasis sturka ba. Aleluya. Y ahora se escribe el libro. Bara nanara rayakam ra uls. De tu vida nueva. Ramyaka raya. Con Cristo. Jisas Kraist wal. Hay muchos testimonios. Uba testimonio ailal bara sa. Hay muchas buenas cosas. An uba diara pain nani bara sa. Y dice Dios, an Dawan bila wisa. Si te falta sabiduría, man sins laka kau want sma kaka, pídele a Dios. Yang ra ai makas. Y él te va a enseñar. Bara yang wina mamrikamna. Cómo reparar. Nahki diara paskaia nani ba. Tu vida. Ramyaka ba. Cómo reparar. Nahki mangkaia, paskaia sma ba. Tus relaciones. Man aisi kaikankam nani. Cómo poner tu vida. Nahki ramyaka wapnika ra mangkaia sma ba. En un orden. Ban rayaka pain kum ra. Hacer una limpieza. Man klin daukaia nitka ba. Y ya quedarse para toda la eternidad. Bara naha lika ban mai takaskaia sa ban kaia ra ban. En la luz. Man ingni ra. Cristo en ti. Jisas ba man ra sa. La luz en ti. An ingni ba sin man ra sa. Jesucristo el camino. Jisas ba sika yabal. Tu camino iluminado. An yabalkam ba ingni ban sa. Aleluya. Aleluya. Entonces, yo te estoy. Bara ban sa kaka yang ba. Pidiendo. Mamkabisna. Diciendo. An mai wisna. Te estoy obligando. Obligar mai munisa. Invita a Jesús a tu vida. Ramyaka ra bris Jisas Kraist ba. Ya basta de desorden. Man nani desorden ba wina takwas. Ya basta de las tinieblas. Tihmia ra wina taki was. Invita a Jesús a tu vida. Ramyaka ra Jisas Kraist ra invait muns. Y déjese a guiar. Man wapankam saura ba. Por el Espíritu Santo. Spirit Hulikira ra waps. Y todo sea bueno. An diara sut ba pain kabia. Bendiciones para tu vida. Man ramyaka ra blisin kabia. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.